अरे, बड़ी मुश्किल से तो इतनी बरसात में मैंने सामान भरियो और तू बैठे बैठे चना चाबे जा रियो। अरे दाई जी, इनी भरी बारिश में वैसे भी अपनी दुकान पे कां ग्राहक आ रहे हैं, वो दन भर अपन दोई बाप बेटा माखा ही मारेगा, वो चार चना खा ले जिसका होगो। अरे गिराक आज नी तो काल तो आएगा सही। ये चना खानो बंद कर, चल हट, मैं खाऊंगा। अरे दाई जी, अगर तमारे चना ई खाना था तो बरनी में से हेड़ लेता, म्हारे से क्यों छुड़ाया तमने? अरे भैया, किराना का सामान मिल जाएगो कई? अरे हाँ भैया, मिल जाएगो। तुम तो बोलो, कई कई चाहिए? अच्छा भैया, तो ऐसा करो, 5 लीटर मीठे तेल की कुप्पी दे दो एक। ठीक है भैया, अभी लाता हूँ मैं। ओए सुन ना, ना, बरसात को टाइम है, मैं उधार उधार नी दूंगा। अच्छा। अरे सेठ जी, तुम घबराओ मती, मालम है बारिश में सबकी हालत खराब चले, मैं नगद दूंगा पैसा। भैया, तू सामान हेड़ रे। लो भैया। और 1 किलो चाय की पत्ती। 1 किलो चाय की पत्ती। ये लो भैया, और बताओ। और ऐसा करो, पोया निकाल दो 1 किलो। पोया? ये लो भैया, 1 किलो पोया, और बताओ। यार, बरसात में नी हाथ पग ना अकड़गा, 1 किलो खारिक और हेड़ दो यार। अच्छा, खारिक दे दूं 1 किलो। ये लो 1 किलो तुम्हारी खारिक, और बताओ। और भैया, और है नी, अभी सावन को महीनो चल रियो, 1 किलो साबूदाना ला दो। अच्छा भैया, 1 किलो साबूदाना दे दूं? ये लो भैया, 1 किलो साबूदाना, और बताओ। और एक सेव की थैली रख दो। एक सेव की थैली। ये लो भैया, आधा किलो सेव की थैली, और बताओ। चरका तो नी है? अरे बिल्कुल चरका है, भारतीय नमकीन का है। अच्छा, और ऐसा करो, दो गुलाब जामुन का पैकेट रख दो। दो गुलाब जामुन का। ये लो भैया, दो गुलाब जामुन का पैकेट, और बताओ। ये अच्छा थे नी गुलाब जामुन, फूटेगी तो नी? अरे नी फूटेगी, गोल गुलाब जामुन बनेगी भैया, और बताओ। और भैया, अबे तो मुझे ऐसा कोई लग नी रियो कि सामान चाहेगो। तुम तो पैसा जोड़ दो इनका। अच्छा भैया, पैसा जोड़ दूँ? ठीक है। दो गुलाब जामुन का पैकेट, एक सेव की थैली, 1 किलो साबूदाना, 1 किलो चाय की पत्ती, 1 किलो पोया, 1 किलो खारिक और 5 किलो तेल की कुप्पी। भैया, तुम्हारा टोटल होगा 500 रुपया। अच्छा, 500 रुपया? पण सेठ जी, एक समस्या है। कई समस्या बता म्हारे, उधार उधार नी करना मैं, भरोसा मत रही तू। अरे सेठ जी, उधार नी करूँगा, पैसा नगद दूंगा, पण समस्या सुन लो यार तम म्हारी। हाँ चल बता, कई समस्या थारी? अरे सेठ जी, समस्या या है कि म्हारे कने जो पैसा हैगा नी, वो थोड़ा फट गया है यार, और म्हारा घरे टेप नी है, तो मैं तमे दो टुकड़ा दे दूंगा, तम चिपका लीजो। कई नोट फट्यो है? अच्छा भैया, नोट फट्यो होगो? अरे दाई जी, ले लो फट्यो नोट। वैसे अपनी दुकान कां चल रही बारिश में, नोट के अपन चिपका लेंगे टेप से। हाँ, चल यार, ले ले। हाँ, लाओ भैया, दे दो पैसा। तो भैया, तुम ऐसा करो, पहले सामान सब पन्नी में रख दो। ठीक है भैया, रखता हूँ। ये लो भैया। ठीक है भैया। यार, कदी दो टुकड़ा में नोट का एक बाप बेटा के दे दिया, तो समझ जाएगा। ऐसा करो, दो ही बाप बेटा के अलग-अलग टुकड़ा दूं। हाँ। अच्छा। लो भैया। लो सेठ जी, चिपका लो अभी इनके तम आपस में। मैं चलूं, है नी, मैं लेट होऊंगा। हाँ, निकलो भैया। हाँ। लो दाई जी, तम इन नोट के पकड़ो, मैं टेप लेके आऊं। ओ बाप रे, इमें दो दो गांधी जी! औलाद यहाँ तो देख तो, दो दो गांधी जी है, इमें देख। बताइए दाई जी। अरे बाप रे, इमें तो सही में दो दो गांधी जी। दाई जी, वो तो अपने भारी बारिश में चूनो लगा गयो। अरे दाई जी।